這也是一棟歷史建築，對不對？看起來。 對呀，這是一個老車站。因為這個地方呢，它是從前早期羅馬人的浴池，所以它就叫Bath Spa，這就是這個城市的由來。 哎，很有趣哎。這是不是裡面還有很多很不一樣的historical building？ 對呀，這個地方就是一個非常有歷史的一個城市嘍。好。 哦，入邊有當多歷史建築哦。 我們去看看。 好。This is the new part of the old city. We call it very Georgian style. Yeah. 那它所有的這些牆呢，你看起來像是新的，其實它是像瓷片一樣，瓷片、瓷磚是貼上去的。 所以它還是要仿那種historical building的感覺，對不 對？對，這他們英文講叫做regulation。 哦，那邊整個城市都是這樣嗎？ 對對對，整個城都這樣。Actually, this is no any difference between the new town and the old town. Everything must go back to the history, historical place.So this is a very, very, we say authentic city. 就是說非常的純正，非常道統的Roman city，羅馬式時代的這種建築。This is a Roman bath. Yeah, long time ago, the Roman people, they want to give a wish. That's why this is Bath Abbey，修道院。 Oh, it's amazing. There are many the historical buildings. 哦，不過這片哦，真个有當多歷史个建築哈。 哎，我們去看看浴池 好了。好啊。 哦，現在還有開放哦。 對呀、對呀。 哇，這裡好漂亮哦。 Yeah, that's such a beautiful building here. Look from the sky, it looks like a question mark. But this arch we call crescent，就是半歷史的月。 建築哈。 他們這邊真的有好多這種historical buildings，對不對？ 對呀，好漂亮的啊。 這從上空拍應該看起來更美吧？ 對，就像是鑰匙的那個圓圈啊，他們也叫question mark，就是那個半圓樓，所以英文叫crescent。 像這個是不是真的很久了？ 大概西元4世紀左右的時候就蓋了。 4世紀，對。入邊有當多歷史建築哦。 我們去看看。 好。倫敦街道好有味道哦。 這條路脣呢，就有當多歷史 建築。沒錯，there are many historical buildings。